Amsa nēsa. Siwelewele, siwelewele. Nqando amsa. Oh, okay, good. Choda ge ra. Dītsâ ta ra. Edo, nēpa ta ge Aupolib ti ra mî aob ǀkha ǂnôa tsî kria. Xawe ta ge nxi nxi ams CD trip ma insi dī ra tsîna project-i ǃnâ ta ra tsoatsoa tawi, Ou Lucky Gariseb ǀkha. Khomas Musical Production, Music Productions. Tsî ta ra Ou Lucky pkati ǀkha kuru amsi kutnaka. Tiwase, saukum nē ao tara osenwa. Tiwase, tiwase. Aupoli am ge kaise kawa ami am sin kawa. Am go ngai dī amsa. Ses ge nē amsa tam kai kura ǃgame taras tsî ǃgame aob sin haran kwa. Tsî ge nē ams ǃnâ aoba kaise ǀopesa, tsî ge kaikhoesa ge sîsen gu. Khaira se ǁomsa xu ipno usa kan ngai uka so kos ai khai ka uti huku huku. Tsîb ge aoba no saruba ǂgae ipno ǃkharis kama. Tsîs ge kaikhoesa nē hu khan obe. Tsî sarana ū tsî ratoi. Tsîb ge aoba uasa sa ǂgae, kai tuas kai kura uasa ǂgae. Tsî tuas ra mîba, ti uase saos gomo nē ao, insti sarana ū tsî go ūbē se. Tsîs ge kaikhoesa ra mî insti go taune obe ti khaira ti. Nwaku ti khuna tis ge ra i ti xawe ge aoba nē ao mata ba, ao si mata ba ti. Ou Sebilon tsîna ra choma i, kaikhoes kan waba, îs kaikhoesa ngacho se wati. Ti ngai hâ ams ge. Î, haka amde ge ngai hâ. Tsî projects am ge nou fea tsoatsoa, maar xawe ge nē ao, nēpa gu go abi projects kare tsoatsoa. Tsî nēb ge ngai. Regte ngai ba ti ta mî re. Quarantine da hâ o, da ge sida ko ep maiti. Quarantine da hâ o, ngwesa se duru dī ra khoen umde go khoen ngwa gu ma khoen ngwa tsî mû ep mase kriti. Nga go roira de se da nga projects kan nēsi ra tsoatsoa. Fichan, fichan, ge nou go bani ka khasei. Fial ta ge paar kurum kara dok ti to amrobe. Ja. Edo nē ngop nēba. Kai ǀgôa go i ge. Okay, xawe ǁnâi, tuai gomo skola i ra graad 12sa toa o, university kai ka i taup mayu gap year para ū o. Sê jy tog gap year-i khama go tita i pa i nē vano honor vei si aandag sama, it's titi, it's si ge nou musiek ge. Musiek wise. Khoni kuts go sin ngai mâtits go taeba dī, xawe ge ǁnâi CD wise ti ta nî mîs kau, of musiek records i khon ngai ngo ba ma ka son ko koi. Se ge gap year khase go i, xawe ge mir ngo e kha dī tide. Ni sis ge kan snap ge. Of mâti? Tani matra. Has tu sei, has tu sei. Tani matra. Sida no, mi bai hâ. Sanitizer una hâ ma uti. Nē ale go ǁkhāti da go xawe tawede dus ne ma. Ko ge ǁnâi, nēb ge tsauba. Dī da ra ba. Dī ge ra dīhe. Sida ge nē khum khani hâ maske. ǃAnu ǃomna. ǃOmga ǁā, aisa xu ǃomga ūbē, tā tawede gu ti ra ǁnâi mîhe. Ai pnga da ge hâ. Akum nei au tara osenwa. Sauke tara osenwa. Okay, kaba kita sa. Saukum nei au tara osenwa. Sauke tara osenwa. Khoen ge ra ǁnâi sing hata, eta nē keyboard ai sing ma badio. Nē disna da ge ra dītsâ. Sa Kabusas ga xawe ku un wareti Elotse, tum khatere ti ǃKhūtse. Patricia Boois, Loading Zone, like, share, subscribe. You got it.